Mahiŋo Riki-riki. 'Iorana te ŋā poki ta'ato'a. Ko mātou nei ko Mahiŋo Riki-riki. 'Aŋarinā, hā'aki atu a au, ko ai mātou: ko Vaiahani. 'Iorana. Ko Rachel. 'Iorana. 'E he ŋā poki riki-riki. 'Iorana. 'Aŋarinā, he hāpī tātou o ruŋa i te hua'ai, o tō'ona roa hōhonu, 'e pē hē tātou ana hāpa'o. ¿Ko ŋaro'a 'ā? ¡'Ē-ē! 'Iorana, niños, bienvenidos al programa. Quiero presentarle a Vaiahani, 'iorana, a Rachel, hola, y los niños. Hola. En este capítulo, niños, vamos a aprender cómo cuidar nuestra familia y los valores y cómo los vamos a proteger. ¿Quieren aprender? ¡Vengan! Sí. ¡Vamos! Ŋā poki, ka oho mai tātou mo 'ite o ruŋa i te rauhuru vaha ka aŋa nei. O ruŋa i te vānaŋa, o ruŋa i te hīmene, o ruŋa i te nari-nari, o ruŋa i te hāpī, 'e o ruŋa i te aŋa mo te kona hare era. Ka oho mai mo 'ite tātou. Vamos, niños, a aprender y a entretenernos con este nuevo programa. 'Iorana te ŋā poki o te Mahiŋo Riki-riki. Ko tu'u 'ā tātou ki te vaha o te vānaŋa 'āpī. 'I 'aŋarinā, he haka 'ite atu i te rauhuru vānaŋa e teka ena 'i 'uta. Hola, niños de Mahiŋo Riki-riki. Llegamos a la sección de palabras nuevas. Hoy aprenderemos palabras nuevas que tienen que ver con la parcela. ¿Quieren aprenderlas? ¡Vamos entonces! 'Oka. Plantar. Puke. Aporcar. Pī-pī. Regar. Haka heu. Desmalezar. Keri. Desenterrar. Kato. Cosechar. Ato. Atar. 'Aroha nui ŋā poki, 'i te hora nei, he o'o tātou ki roto i te vaha era o te hāpī. Haŋa rō kōrua mo 'ite o ruŋa i te haka tere haŋa o tātou o te Rapa Nui, ka haka roŋo mai. Hemos llegado a la sección de aprendizajes, en el cual destacaremos los valores dentro de una familia. Me'e ra'e tātou ka hāpī nei o ruŋa i te mo'a. ¿He aha te mo'a? Te mo'a he haka tere haŋa hōhonu o te taŋata ta'ato'a. Mo 'ite ō'ou mo mo'a i te tētahi, te tētahi he mo'a mai i a koe. Te hā'aura'a, a koe he mo'a i te ma'ori hāpī. Turu koe ki te hāpī, he vānaŋa atu te ma'ori hāpī, he mo'a koe. He mo'a koe i te nūna'a pa'ari. He mo'a koe i tu'u matu'a, i tu'u taina. Comenzaremos por el respeto. El respeto es uno de los valores más importantes dentro de la familia, en el cual predomina la empatía y el amor por uno y por el prójimo. Hora nei, he o'o tātou ki te rua vānaŋa, he 'ūmaŋa. 'Ūmaŋa, he hā'ū'ū i te aŋa, hā'ū'ū 'i te hare, ki a nua, mo haka ma'itaki, mo tata o te mareti. He 'ūmaŋa 'i te hare hāpī, ki te ma'ori hāpī, mo hā'ū'ū ki te ŋā poki mo haka noho tī-tika. He 'ūmaŋa ki te nu'u 'ina he me'e mo kai. He 'ūmaŋa ki te nu'u e ai rō 'ā te ku'i-ku'i o ruŋa i te hakari. Otro de los valores importantes es la solidaridad. En este destaca la ayuda mutua en todos los tipos de trabajo, la ayuda entre primos, entre hermanos, entre familias y entre todas las personas en nuestra isla. 'E 'i te hora nei, he oho tātou he hāpī o ruŋa i te ha'atura. Ha'atura, ŋā poki. Hā'aura'a o te ha'atura, he haka roŋo koe ki tu'u matu'a, ki a koro, ki a nua, ki tu'u taina, 'e ki te nu'u pa'ari. Mo kī atu ki a koe pē nei: ka noho koe 'i roto i te hare, he noho koe 'i roto i te hare. Mo kī atu ki a koe: ka kai koe mo riva-riva tu'u hakari, he kai koe, e kī atu 'ā i te me'e riva-riva ki a koe. Otro tipo de valor es la obediencia. La obediencia viene con nosotros desde muy pequeños, con la cual nuestros padres nos enseñan a oírlos y a respetarlos. Por eso debemos respetarnos entre los hermanos, a nuestros padres y a nuestra familia completa. He oho tātou ki te vānaŋa hope'a, he riva. ¿He aha te hā'aura'a o te vānaŋa he riva, ŋā poki? Te riva, i u'i era koe, 'ina he me'e o te taŋata era, he va'ai koe. Vānaŋa nei he riva, he māhatu nehe-nehe ō'ou, he haka tere koe a ruŋa i tu'u aŋa haŋa 'i ruŋa i te kāiŋa nei. He riva koe ki te veve, he riva koe ki te nūna'a pa'ari, he riva koe ki a nua, ki a koro, ki te hua'ai 'e ki te tētahi. El siguiente valor que conoceremos es la bondad. La bondad es muy importante dentro de todas las familias. En la bondad destacan los buenos pensamientos, los buenos sentimientos y la buena vida. Es importante que seamos bondadosos con nuestra familia y con todo el mundo. Hora nei, he oho tātou ki te tapu. Ŋā poki, te tapu, he me'e e ko tano mo aŋa, he haka tere haŋa, e 'ite koe mo mo'a, e ko tano mo aŋa. Te hā'aura'a, mo e'a o te poki 'atariki mo hī 'i ruŋa i te vaka, mo hoki mai ki te hare, te matu'a e ko tano mo kai tā'ana ika, e mahia te ika era ki te tētahi. 'E pē ira 'ā te matu'a vahine, e ko tano mo kai a ruŋa i tā'ana poki. Mo kai a ruŋa i te poki, he hiŋa te poki, 'o ira e tapu. Rauhuru me'e mo tapu. E ai rō 'ā te tapu o te nātura tako'a. 'I te roa era te 'ura, tano te 'āva'e, he tapu, e ko tano tātou mo kai. Rauhuru tapu o te taŋata, o ruŋa i te nātura, 'e tētahi atu tapu. El último de los valores que vamos a conocer es el tapu. El tapu tiene un significado muy complejo dentro de la familia. En él destacan las restricciones, las prohibiciones y lo sagrado. En nuestra cultura rapa nui, el cuidado del hijo mayor es tapu. Tenemos prohibido, como padres, comernos su alimento, comer sobre ellos, sentarnos sobre su cama y muchas cosas más. 'E ko mao 'ā te tātou vānaŋa o 'aŋarinā, i reka rō atu ki a kōrua. 'E ia, ka noho 'i te hare, ka haka tere hai ŋā vānaŋa nei i hāpī atu ena e nua ki a kōrua ta'ato'a. 'Iorana, he piri tātou 'i te rua vaha ena, ka noho riva-riva, ka haumārū 'i te hare. 'Iorana, ŋā poki. Esperamos que hayan aprendido estos valores muy importantes y los desarrollen en su casa junto a su familia. 'Aroha nui te mahiŋo riki-riki. ¿Pē hē kōrua e noho mai ena 'i te kōrua hare? 'I 'aŋarinā, ko haŋa 'ana a mātou mo haka take'a atu i te hīmene o ruŋa i te hua'ai nehe-nehe e tahi, he māmā-rū'au, koia ko tā'ana makupuna. Mai tātou ki māta'ita'i. 'Iorana, niños, ¿cómo se encuentran en sus hogares? Esperamos que muy bien. Hoy les mostraremos un videoclip acerca de una hermosa familia, una abuelita con sus tres nietos. ¿Quieren verlo? ¡Vamos a verlo! Ka oho mai te poki, ko oti 'ā te kori, ka hopu te hakari, ka haka ora ē. Ka oho mai te poki, ko oti 'ā te kori, ka hopu te hakari, ka haka ora ē. Ki hahari atu, ki haka koni atu, ka moe riva-riva, ka haka ora ē. Ki hahari atu, ki haka koni atu, ka moe riva-riva, ka haka ora ē. Māuru-uru te mahana, te reka o te kori, te kai 'ānua, ko te koa ō. Māuru-uru te mahana, te reka o te kori, te kai 'ānua, ko te koa ō. Māuru-uru, ka uru, 'āpō, he kori haka ō. Māuru-uru, ka uru, 'āpō, he kori haka ō. Ŋā poki, 'i te hora nei he oho tātou ki te vaha era o te 'a'amu. Haka roŋo riva-riva mai. E ai rō 'ā e tahi hua'ai e noho rō 'ā 'i ruŋa i te ma'uŋa era o Pōike. 'I ira e noho era ko Nua, ko Koro 'e ko tā'ana poki ko Mārama. Niños, ahora vamos a ir a la sección de cuento. ¿Quieren escuchar? Va a estar muy entretenido. Este cuento se trata de una familia que vivía en Pōike. Era la Nua Contuero, su esposo, que era Hīkoue, y su hija, que era Mārama. Vamos a ver el cuento y a escucharlo. 'I ruŋa o Pōike e noho era e tahi hua'ai, ko Nua Contuero. Tā'ana aŋa he rā'au tupuna. Ko tā'ana kenu ko Hīkoue, he taŋata keu-keu henua. 'E ko tā'ana poki ko Mārama, hāpī i te tarai roŋo-roŋo 'e e hā'ū'ū rō 'ā i te aŋa o te hare. He tu'u ki te mahana e tahi, he kī e Nua Contuero ki a Mārama: "E vovo, 'ī a au he turu he pu'a i a Parapina hai ra'akau. Ka noho nō koe 'i roto o te hare, ka tarai ta'a roŋo-roŋo." A oho iŋa era, he e'a a Mārama, he kori 'i haho. E kori nō 'ā, 'ī ka u'i atu ena, ko kau 'ā te tūava, ko ŋure riva-riva 'ā. He tahuti, he kato mai i te tūava ki roto i tō'ona kahu. He take'a, he runu, he oho nō 'ā i te tūava, i hāhine rō ai ki te titi o te 'ōpata. Te rā ka 'ororeko, ¡'auē! He viri ki raro ki te 'ōpata. ¡'Auē! ¡'Auē, 'auē, 'auē! He ŋaro'a e te meherio. Haka hāhine ki a Mārama, he hāpai, he ha'i tū poki era mo haka rari hai vai. He tu'u a Nua ki te hare, he ohu: "¡E Mārama! ¡E Mārama! ¿Hē rō koe?" 'Ina a Mārama he pāhono mai. He 'ui ki a Koro: "E hoa, ¿hē te poki?" "Nā 'i haho." He e'a, he kimi, 'ina kai take'a. He 'ui ki a Ma'uŋa Tea-tea, ki a Ma'uŋa Parehe: "¿Kai take'a kōrua i a Mārama?" Kai take'a tū ŋā ma'uŋa era. E taŋi nō 'ā, he take'a e Vai a Heva. He 'ui: "¿E aha 'ana rā kōrua e taŋi ena?" He pāhono, e kimi 'ā a rāua i te rāua poki, ko ŋaro 'ā. He kī e Vai a Heva: "Vari iho nō rā poki, e runu 'ā i te tūava." He oho a Contuero ararua ko Hīkoue a te titi o te 'ōpata, he ohu: "¡E Mārama! ¡E Mārama! ¿Hē koe?" Te rā ka ŋaro'a e te meherio, he ako ki te māhina mo haka mā'eha ō'ona a ruŋa i tū poki era mo take'a e te matu'a. I mā'eha era, he u'i atu e te matu'a tane ko tū poki era 'i raro o te 'ōpata. He tahuti, he turu, he ha'i mai tū poki era, he māuru-uru ki te meherio 'e ki te māhina. He 'amo, he iri mai i a Mārama ka tu'u rō ki te rāua hare. He to'o mai e Nua, he aŋa i te ra'akau mo pu'a 'e mo haka moe, ko hati 'ā te rima. He ha'i pūai e Contuero i a Mārama, he hoŋi 'e he māuru-uru ki a Vai a Heva, 'o te hā'ū'ū ki a rāua mo hāpa'o i te rāua poki. Ŋā poki, ¿i reka rō kōrua te 'a'amu? ¿I aŋi-aŋi rō kōrua te 'a'amu nei? 'O ira, me'e hōhonu o te 'a'amu nei, me'e ra'e he haka roŋo. Kī era e Nua ki Mārama ka noho 'i rote hare, e noho ia 'i rote hare 'o hiŋa rō. 'E te rua me'e, he hā'ū'ū, he hā'ū'ū mai e Ma'uŋa Parehe, e Vai a Heva mo rava'a i tā'ana poki ko Mārama ko viri 'ā ki raro te 'ōpata. 'E te toru me'e, he 'ūmaŋa 'i roto i a rāua 'ā ta'ato'a. 'Ai te me'e hōhonu o te 'a'amu nei o te hua'ai era e noho era 'i ruŋa i Pōike. Niños, lo importante de este cuento es que se refleja aquí tres valores fundamentales. Una es la solidaridad, como la naturaleza y también la familia ayuda a rescatar a Mārama. Segundo, la obediencia, porque la mamá le dijo a Mārama que no debía alejarse de la casa, y como ella no hizo caso, pues se cayó. Tercero, es poder ayudar a los demás y también agradecer. ¿Quiénes ayudaron a rescatar a Mārama? Meherio, la luna, Vai a Heva y también Ma'uŋa Parehe. Eso es dar gracias a la naturaleza, a los amigos, a la amistad y a todo, niños. Espero que ustedes puedan replicar esta enseñanza en la casa. Ŋā poki, ko tu'u 'ā tātou ki te vaha o te nari-nari. 'I 'aŋarīnā he haka 'ite atu i te 'a'amu e tahi o ruŋa i te hua'ai, te rāua noho iŋa 'i ra'e pāoa. Niños, llegamos a la sección más divertida, los títeres. Hoy les contaremos sobre una historia de una familia que vivía en la epaoa. ¿Quieren verla? ¡Matu ki māta'ita'i! ¿Pē hē koe, Mōai ē? A au, riva-riva. ¿'E a koe, e hoa ē? Ko koa 'ā a au. Ko tano 'ā te ta'u mo vahi ō'oku i te parehe henua mo tā'aku ŋā poki. Ko te koa 'ō i a au. 'Ī a koe, ka oho riva-riva koe. 'Ī au he hoki hāpa'o i a Huakivi. 'Ī au he oho, he piri ki tō'oku hua'ai. Ko te koa. Oh, nā, ō'oku ko tu'u mai 'ā. ¿Pē hē koe i oho i ta'a aŋa, e māhatu ē? Riva-riva, e māhatu ē. E oho mai a au mo vānaŋa ki te tāua ŋā poki. Ra'ā, Tokerau, hē kōrua, he haŋa a au mo kī atu e tahi me'e. 'Ī au ko korohu'a 'ā, e haŋa 'ana a au mo va'ai atu i te kōrua henua, e tahi parehe mā'au, e Ra'ā ē, e tahi parehe mā'au, e Tokerau ē. Ka 'oka te kōrua kai, ka haka taiko. E Ra'ā, ko te riva 'ō i te tāua matu'a. Ko va'ai mai 'ā i te parehe henua mo tāua. ¿He aha i nehe-nehe ai? O tāua te henua, ta'e ō'ona. 'Ī au he oho, he haro hai niu-niu i tō'oku parehe. Hu, ha, hu, ha, hu, ha. Ko te 'ati tā'aku poki. Ko puru 'ā, 'ai ka haro hai niu-niu i tō'ona henua. E ko riva au mo uru haka 'ou 'ā 'i ira. 'Ū, 'ina ō'oku kona topa mo 'oka i te maika. Ko 'oka tahi 'ā a au hai toa. Kai 'oka 'ā a Ra'ā i tō'ona kona. 'Ī a au he ma'u he 'oka i te taro, i te manioka 'i roto. Ko te tau 'ō i hakarē ai e au i te henua o Ra'ā. Ko 'oka tahi 'ana e au hai taro. Ko uru 'ā Tokerau ki roto i tō'oku henua. 'Ī a au he oho he kī e tahi me'e. ¿Kai tike'a 'ō koe, ko puru 'ā tō'oku henua? ¿He aha rā koe i uru ai ki roto i tō'oku henua, i 'oka ai te rauhuru ha'a'apu 'i roto? E Ra'ā, mo hā'ū'ū ki te hua'ai a au i 'oka ai i te taro 'i nei mo te tātou kai. Ko te 'aroha 'ō i tā'aku ŋā poki, 'ai e ture 'ā o ruŋa i te henua. 'Ī a au he ohu ki a koro. E koro ē, e koro ē, ka oho mai koe, 'ai te ŋā poki era e moto 'ā o ruŋa i te henua. E Ra'ā, e Tokerau, ¿he aha rā kōrua e tātake ena? 'Ina kōrua ko tātake o ruŋa i te henua, he hua'ai tātou, e hā'ū'ū tātou i a tātou 'ā. He aŋi 'ā tā'au, e koro ē. E ko ture haka 'ou māua ararua o ruŋa i te henua. 'Ī māua he ha'amata, he 'oka haka 'ou 'i muri i a kōrua. Ŋā poki o Rapa Nui, 'ūmaŋa i te ao nei, hāpa'o i te henua, ararua ko te natura. E te tama riki-riki ē, e mo'a koe i te pari, i a nua, i a koro, 'e i tou repa hoa. I a nua, i a koro, 'e i tou repa hoa. Ŋā poki, ¿pē hē ki te kōrua mana'u te 'a'amu nei o te taina? E mana'u riva-riva kōrua, 'ina kōrua ko moto ki te henua. Mo hā'ū'ū o kōrua pa he hua'ai, he riva-riva tahi te aŋa. Niños, ¿qué les pareció este capítulo del Nari-Nari? No hay que tener peleas con las familias por temas de terreno. Y si hay unión en la familia, todo va a salir muy bien. 'Iorana, ŋā poki. Ŋā poki, hora nei he oho tātou ki te vaha o te aŋa mo te hare. ¿He aha te aŋa? Ka ma'u ta'a pentara, ka tātū 'i ruŋa i te parau e tahi te ŋā me'e hāpī nei o 'aŋarīnā o ruŋa i te 'ūmaŋa, o te mo'a, 'i roto i tu'u hua'ai. He tātū koe i tu'u hua'ai, 'ai ka haka take'a mai 'i roto te roa nei o te 'ūmaŋa. Niños, ¿les gustó la sesión de hoy día? Pues ahora necesitamos tu aporte. Haz un dibujo que corresponda con los valores que hoy aprendiste y lo mandas a nuestras páginas. Y aquí estaremos esperando tu trabajo para ver si realmente aprendiste los valores hoy día. Ŋā poki, ko tike'a 'ā e kōrua i te hauha'a o te hua'ai. 'O ira e hāpa'o tu'u hua'ai, e mo'a nua, e mo'a koro, e noho kōrua haumarū ta'ato'a. Niños, ¿aprendieron lo importante que es la familia, cómo debemos cuidarlo, respetar a la nua, al koro y a todos los adultos mayores? Muy bien. Creo que nos vamos a ver en el próximo capítulo y hoy nos vamos a despedir de Vaiahani, Rachel y los niños. Y los esperamos en el próximo capítulo. Ya. Un, dos. Espera. Una abuelita con sus nietos. ¡Ay! Una hermosa familia era. Ay. Ya, pero está bien, está bien. En este nuevo capítulo, niños, vamos a aprender sobre... 'I 'aŋarīnā, ko tu'u 'ā tātou ki te vaha o te vānaŋa 'āpī. Bueno. Y ahora nomás, hola, porque no hay como una vez que se abre. Es que cuando empecé a hablar lento me puse nerviosa. Ya. El respeto es uno de los valores más importantes, en el que destaca la empatía, la solidaridad. Plantar. 'Oka. 'Oka. Era plantar. No, está bien, mira, mira. Es que la tía, ahora repite. Sí. Repita lo que diga la tía. Cuando el tío hace así, ustedes dicen "plantar". No, mira, así. Ai, o Rapa Nui, ūmaŋa 'i te ao nei, he 'oka i te kai, 'i muri i te vai. Es que no era así, po. Ya, pero de nuevo, pues ya. Ya, espera. ¿Cómo era? Ya, por la... Ya. Ŋā poki o Rapa Nui, ūmaŋa 'i te ao nei, hāpa'o i te henua, ararua ko te... Keri. Espérate. Desde "keri". ¡No griten! Silencio, por favor. No hay una. Y los invitamos a compartir. Ay, pero estaba súper bien, mamá. Está muy bien, tía, no me haga la cara así.